Yang, ayo cepetan. Papa, Mama, ini Edo mau ketemu. Ada apa? Saya mau melamar Riana. Punya apa kamu? Tenang, tenang. Saya punya banyak kejutan. Hadiah umroh. Logam mulia. Ikuti Gebyar Hatari Miliaran Rupiah tahap 3. Kirim dua kemasan kosong Hatari plus fotokopi KTP dan nomor handphone. Kirim ke PO Box Hatari, Jakarta 12000. Lebih banyak kesempatan menangnya, lebih banyak hadiahnya. Acara ini dipersembahkan oleh Gebyar Hatari Miliaran Rupiah, berlapis-lapis hadiahnya. Yuk, yuk, bisa yuk. Malayang, malayang, malayang. Malayang, malayang. Malayang, malayang. Malalayang, malayang. Eh, ke bakso malayang-layang. Bukan malayang-malayang. Kita mo ke Malalayang ini. Mari jo ga sama-sama, iko. Bah, ke sana. Torang pi ka Terminal Malalayang, torang cari sapa yang hari ini dapa riki sementara blanja Hatari. Oh. Kong torang mo kasi hadiah 100.000 dari Hatari. Oke, dang, mari jo. Naik, naik, naik. Sekarang ini torang ada di Toko Jawaban yang ada di Terminal Malalayang, Kota Manado. Kira-kira sapa yang beruntung hari ini, baku dapa deng torang? Dan akan mendapatkan hadiah tunai Rp100.000. Betul. Dan skali lagi, torang mo se inga for ngoni samua yang ada bauni ini tayangan, jangan lupa borong Hatari, panggil ngoni pe mama, ngoni pe papa, om, tanta, samua pokoknya. Betul, sampe ngoni pe pala musti tau. Ya, betul sekali ya, karena ada Gebyar Hatari Miliaran Rupiah, cukup kirim dua bungkus kemasan Hatari yang 245 gram, yang See Hong Puff atau Cream Crackers. Betul, kirim ke PO Box Hatari, Jakarta 12000, beserta fotokopi KTP dan juga nomor telepon. Betul sekali. Dan berkesempatan for mo dapa hadiah uang tunai 250.000 sampe 7 juta setengah. Terus juga ada emas logam mulia dari 5 gram sampe 10 gram. Kong depe hadiah utama adalah umroh for 20 orang pemenang. Betul sekali. Kalo begitu sekarang torang langsung ke dalam, torang mo lia sapa yang beruntung. Ayo, ayo. Ha, dapa riki Bapak sementara borong Hatari. Dengan Bapak siapa? Dengan Bapak Wilfried. Bapak Wilfried. Wilfried. Bapak Wilfried, bagus skali Bapak pe nama, kang. Pak memang suka Hatari atau bagaimana? Ya, suka, enak. Soalnya enak Hatari. Oh. Minum kopi di pagi hari, makang Hatari. Betul. Oh, sarapan pagi selalu deng Hatari, kata Bapak. Pak, tau nda kalo beli Hatari dapat hadiah? Heeh. Ya, tau hari ini. Oh, pas lihat. Iya, Pak. Pas lihat yang ini? Oh, oke. Jadi, Pak, kalo belanja Hatari minimal dua, pas kemasan yang ini ya, yang See Hong Puff atau yang itu, Cream Crackers, kong kirim ke PO Box Hatari, Jakarta 12000, nanti boleh mo dapa hadiah undian. Kalo begitu, karena Bapak torang so dapa riki ada belanja Hatari, torang ada mo kasi hadiah for Bapak. Tapi musti jawab dulu tu torang pe pertanyaan. Torang kasi pertanyaan. Ya, nanti Andrew kasi. Silakan, Andrew. Pertanyaannya adalah, sekarang Gebyar Hatari Miliaran Rupiah sudah di tahap keberapa? Tahap 3. Yakin? Jadi depe jawaban betul. Betul. Dapat hadiah langsung uang tunai Rp100.000 dari Hatari. Ya, selamat, Pak. Terima kasih, Hatari. Ya, sekarang torang so mo tanya-tanya ke owner dari Toko Jawaban yang ada di Terminal Malalayang, Kota Manado, dengan Ko sapa? Kres. Ko Kres. Dengan Ko Kres. Nah, Ko, kira-kira bagaimana penjualan Hatari belakangan ini? Belakangan ini, semenjak adanya gebyar tahapan undian yang ketiga ini, penjualan Hatari ini makin lama makin melonjak, makin naik. Oh, luar biasa. Banyak yang mulai baborong-baborong begitu. Oh, kong dorang jaga borong yang mana, dang? Paling laku jenis yang ini, yang di atas ini. Oh, yang betul, no, yang See Hong Puff dengan Cream Crackers, yang memang itu dua, apa, varian ini. Bukan itu dua. Memang ini varian ini kalo kirim ada hadiah. Jadi dia ada empat, tapi cuma cukup dua kirim, boleh mo dapa hadiah. Acara ini dipersembahkan oleh Gebyar Hatari Miliaran Rupiah, berlapis-lapis hadiahnya. Yuk, yuk, bisa yuk. Sayang, ayo cepetan. Papa, Mama, ini Edo mau ketemu. Ada apa? Saya mau melamar Riana. Punya apa kamu? Tenang, tenang. Saya punya banyak kejutan. Hadiah umroh. Logam mulia. Ikuti Gebyar Hatari Miliaran Rupiah tahap 3. Kirim dua kemasan kosong Hatari plus fotokopi KTP dan nomor handphone. Kirim ke PO Box Hatari, Jakarta 12000. Lebih banyak kesempatan menangnya, lebih banyak hadiahnya.